Ringa mu aba dumu? Ringa gue. Kabe jadi mama ede londo edi nahu. Mai sapa au lalo. Bau wali na? Masaki lana, masaki lona tona lampa anu masaki. Suku gitu di rasa. Masalah anu au ra nuntu ede, nangis-nangis. Anu, DBD. TBC. TBC, DBD. Lain TBC. TBC re dou ma rongko, ti bade rongko, ti bade ngaha, anu, ede TBC. Lain na amba dan TBC. Pehe ngara dou. Inisial. Kau campur benda ini deh. Ede si, TBC. TBC kan lain DBD. DBD. Au, nang gejala au TBC? Kalau nami ndake, TBC. TBC re. Gejala dou ma sari'i kena ke, lain TBC re. Gejala bune? Gejala. Sari'i, kunang-kunang. Kunang-kunang re. Au ngelu tatu'u, anu doho re. Penyakit au samai bau ke? Corona. Lain corona doho, Pak. Corona, corona lewat. Lewat. Nah, kani mas Masker re da wau, da wau, fufi kono. Rasul dou ede. Rasul dou laha anu aka pangaran. Jepun naik lao na anu na. Au? DBD ni, gejala DBD, TBC. DBD. Ya, TBC. Au semacam dou ede. Ede ni, dia. Bahaya, de solusi ku ra anu ta, de artinya ba aina da hina ana manggana doho, e, anu. Au kani lomba, kani ma sisa kani ma dula di tolo oma, lampa lao ma howi, aina tero kan aka gantungan da. Paki di embe, bisa na di duba ni. Baju bau. Duba, bale na nuntu baju bau kani. Ya howi, baju bau. Mu paki kau ni, aina paki di tong sampah, nuntu bau nggomi. Aina tero. Terus maru mu kani kalambu. Ndeu wa'u ni. Ya, ndeu karaso. Ya, ndeu wa'u. Ndeu, maru kalambu. Terus si di uma re, aina ka wali anu re, loi karoku re. Mehe pana wali. Loi karoku re. Anu kau yang ini. Kani kalambu, kani kalambu ede. Iya. Di uma, dari dua kau wara por ma mata isi oi, iya. Paki pu oi, paki pu. Ma tando ese de, putu-putu apa. Tunggu dia dekat apa? Aku ni be mena ho, ma kani kalambu ake maru de. Ya, saya hindari pu semacam ede, sebab masaki di ini, terbaru di pu, ede ni mena maru ola de. Terbaru hiji mawari. Nah, iya, mah, ini. Antisipasi de, au musim ura, e, ura amarai amangadi. Ura di jameng ini TBC. Kalau TBC dibahas ke masalah ede, sebentar ede ku bahas masalah karoku DBD, demam berdarah dengue, dengue, ya. Eh, bisa dulu, iya. Tambah keraput, ini sih. Mulut gue. Iya. Kalau yang sewa, oh, semacam mana nggomi pana, bara pana rau si ede re. Oh, kan ede re, lao paresa ana muli saminggu wa'u. Iya. Masuk salah satu, salah satu deh. Panas ya. Meriang, panas. Meriang de, meriang de, pana. Ini, ini pusing. Pana ini. Ini. Salah satu deh. Makanya hindari, biasanya kalau loa si au di anu, tanam-tanam sayur-sayuran yang menghindari dari nyamuk, salah satunya lara. Terus si bunga-bunga yang wangi re, taho ku anu re, karoku re. Anu si parfum. Mulaan sa, mulaan nuntu kai ba dia ede si. Lain parfum si Syakir. Ibarat parfum Syakir, abu jet dou ma kani parfum ngajar sana? Iya, umpamanya ini, Syakir, Syakir. Wa'u poi, wa'u poi parfum. Laki au sa baru.